Jadi lam Quran na surat Baqarah, bak uram jih alif lam mim. Ya. Alif lam mim. Jadi peue makna jih? Tapi nyang muktamad nyan alif lam mim meunan cit laén-laén sebenarnya. Nun, kaf, ha, ya, ain, sad, gitu. Budak nyan mandum Allahu a'lamu bi muradih. Allah yang lebih mengetahui. Ya, walaupun na peugah nyan alif makna nyoe, tapi yang muktamad, Allahu a'lamu bi muradih. Tuhan lebih teupeu. Nyang ka teupeu kan tanyoe kan cara. Ya, sehingga kamu, ya, sehingga nyoe, di antara lain peugah lé Abu Kuta, kamu na rapat, rota ke rapat HUDA. Suyuh-suyuh, rapat suyuh, ketua syura, ketua ji, ureueng peutumbôh, ureueng peulaksana kan. Jadi lakée murit dan guru nyang geupeugah teuh antara teuh ka ikheun ulama. Ya, tapi ka ikheun. Tapi walaupun itu hana jeuet ulama, nyang di ulama jih habéh teupeu teuma di antara laén tanda teuh kheun ulama bit kan. Nya huruf-huruf peutong lam Quran nyan. Hana teuh teupeu. Meunyoe tanyoe ka ladé ka habéh teupeu dum. Hana Allahu a'lamu bi muradih. Mandum nyang Allah bri. Jadi habéh teupeu dia tu kan. Toh cit. Nyang teupeu Nabi, mai Nabi pih hana, kadang hana jelaskan ayat nyan. Ya, wa nunazzilu ilaikal kitaba litubayyina linnas. Kamoe peutrön hai Muhammad kepada gata Alkitab, atau kitab Quran, supaya gata peunyata keumuliaan. Jadi hana jeuet tapeunyata keu tu, hana jeuet kiaheut tu, tafsir Quran. Nah, jadi peue cit peue nyang na geudeungoe lé para sahabat Nabi. Nyan keuh, kan? Jadi, hana jeuet tafsir. Jadi, dengan demikian, keunan hadis, "Man fassara al-Qur'ana bi ra'yih, falyatabawwa maq'adahu minan nar." Soe nyang neuk tafsir Quran kiaheut droe, keu lé nafeusu droe teuh kan, nyan cok teumpat piôh lam apui neuraka. Jadi, kita lagi hanjeuet tafsir Quran kiaheut droe, nyan hana teudeungoe peutafsiran keu bak Nabi, bak para sahabat nyang ka geudeungoe Nabi kan, hanjeuet tafsir lé teuh barangkaho. Sabab, na tafsir barangkaho, roh kadang-kadang teungoh taibadat hana jadi lé. Lagi meusti saboh contoh, nyang tafsir ki hawa tanyoe kan, kan tafsir droe. Ya, ngui kita yang terjemah nyang tafsir. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Nyang keunan Quran, "Seumahlah Tuhan gata." Oh, na taseumah? Hai, hatta ka kaya. Taseumah Tuhan sehingga datang kepada gata yakin. Jadi, nyang keu ureueng talek buta, inoe ka hana talek buta. Talek teubeli madu, hai ureueng jak ibadah nyoe. Siuroe mubtadi, tetapi, ya, jamun, ya. Ke dalam tadoe talek, kan? Di talek buta, kita percaya ke yang hana terawai. Jadi geutanyoe seumayang-seumayang, jipeugah ureueng hana yakin Tuhan lom. Oh, seumayang, tueng duha. Nyan hana yakin Tuhan lom. Lam Quran geupeugah, "Yue seumah Tuhan sehingga ya." Jadi ureueng nyang seumayang sabe hana piôh-piôh, nyan ureueng hana yakin Tuhan, hana kira. Nyan padahai tapeutafsir yakin lagèe heuet droe. Padahai peutafsiran yakin keu nyan, walaupun peurih lam Quran yakin, peutafsiran jih maut. "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Peue makna yakin? "Hatta ya'tiyakal maut." Nyan tafsir. Seumahlah Tuhan gata sehingga sampai maté. Meunyoe gohlom maté, sampai payah seumah Tuhan. Ka maté, beujeuet pri, beudôh pri ibadat. Meunyoe gohlom maté, sabe payah seumah Tuhan. Man pakon geutanyoe tafsir? Ya, pakon geutanyoe tafsir? Yakin bermakna maut. Sabab keupada maut mandum yakin ureueng. Hai tanyoe na ureueng hana yakin keu maté teuh? Mandum yakin maté, man meukalon ngon tulul amal. Maté, maté droe, tapi trép mantong. Nah, inoe bah buet maté lé, ya. Lagi, ya, bah aneuk muda puléh layang teungoh na angén. Pajan teumeu'en teungoh na muda. Nyoe teungoh nyoe buet maté lé, ya. Maté, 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 maté kira. Padahai walaupun kira teuh nyang keu maté mandum yakin ureueng. Jadi oleh karena demikian, pentafsiran yakin inan maut hana jeuet keu nyang kheun tanyoe. Ya, jadi saya rasa demikianlah.